I son sentume pròpi piemontèis. I son sentume pròpi piemontèis col dì ch'i son montà dzora l'Assieta, an respirand lassù l'aria pì pura, con ël përfum ëd glòria e 'd libertà. I son sentume pròpi piemontèis col dì ch'a l'ha basame na morflëtta e che, passand soa man an mia caviura, l'ha dime: «Mi 't veuj bin», tuta anciarmà. I son sentume pròpi piemontèis col dì che a San Francisco, an Argentin-a, l'hai ancontrà ij anvod dj'emigrant ch'a parlo ancor la lenga dij sò cé. I son sentume pròpi piemontèis col dì che l'hai vardà la cinta alpin-a dal parch ëd Cavorèt, con ël sol brilant ant l'ora ch'as riflet dzora ij giassé. I son sentume pròpi piemontèis col dì che l'hai svantà nòst bel drapò, alegorìa d'onor për nòstre rèis e 'd libertà che ij vej l'han fàit cadò.